Case ma khaikha je, ADC ni miyad paithangkha 17 tarik ni o. Lockdown ni bumungtwi election bond khaiwi G K Rao no chongwi rwkha. Bo ain ni dara o ADC ni borok rok ni without consent, borok ni onumoti ba khuk phang ba poramorsho nayagwi, phatar ni borok no chongwi rwphaima ba Tipra ni borok songya, phatar ni borok no. Bai khe Tipra ni borok songya mani kabu no song tini ma kha. Obra maniya. Aino tamo tong, aino bicharo di. ADC ni bisingo chwng si songnai, chini ojma songjak si, ADC ni ojma ma wngnai. Dorbar khlai wngkha si. O dorbar no doro doro khlai ya sakha. High Court nai nai ba a. Omba gothok ya bole. Kami ni borok si kami ni songri. Songri ba kami ni borok si songo. Tamo ore rajyopal songkha, bobo gothok ya ko. High Court order rokha. Nai order rokha. ADC ni ojma, ADC ni borok si songnai. Borok no songmani rodi. Songmani daiti daiti khaidi. Borok ni songma twi si ADC ma taloknai. Ni order roi si otama election declare khai. Songmani election declare khai jakha. Tamo krasi. Election declare khai jakha tangkha. Election nung sinai. Election jokhon declare khai jakha, ang phro khe age bubagra no siniya rok. Bubagra mwsangya hwnai rok. Silo phai khe hai tongwi thangani, o bubagra ni oro phwrwng, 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 phwrwng. Election no sinai ba bubagra ni bumungtwi vote basalai sinai. Bubagra no sathai rokha, age political post sajaiya hwnma se babu. Abo bai se political fight khai sinai, Patal bo phai sinai. Yo, Patal khe to phai sinai, boni bagwi fight khai rok mani. Patal khe thai bwswk se thalai nani khabung thalai ha brum, brum, brum. Thalai kha tamo, joto party thalai gra kha. Tama tama kok rok thalai kha. Raja ni mungtwi vote basalai sinai. Kaham kok basalai nai. Bubagra bo joto no thansa phaidi thansa. Tiprasa chwng joto thansa. Chini ha chini sason khailai sinai. TPF jeta khorang tisamani bubagra joto ya sakha. Abono no chwng sason tubulai sinai hini kha. A jaga o thansa ba bo ringkha hwnwi nahalai naimani vote basalaimani thansa wngna thung. Thansa si nai mani ya. 5 tarikh o sakhai rwkha bubagra, thangnai mas ni bwskang ni 5 tarikh o. Tai sakhaikha joto phaisri thansa vote basalai sinai. Kebo thangya. 5 tarikh laigwi, 12 tarikh laigwi, 17 tarikh laigwi, bwswk tarikh o thang? 17 tarikh. 17 tarikh o chwng thangkha. Bo 5 tarikh o 7 din somoi rwo. 7 din ni sapta kaisa ni bisingo joto phaini siri jat jat motha swlaigwi chwng thansa khe vote basalai sinai. Hingkhe bo vote basalai rok no thansa no situng hino halai tongmani. Vote basalai song party, IPFT, INPT, TSP, Tipraha, Gonomukti Porishod, ST Congress, Jonojati Morcha, Tipra Motha, buku para khainai bile. Borok bubagra no je jai phai, hinai hinai kebo phainai kwrwi. Kebo phaiya, sapta kaisa miyad lai thang phaikha. 5 tarikh o bubagra sakhaimani, sapta kaisa ni bising phainani hwnmani, sapta kaisa lai thangkha, 5 tarikh sakhaimani, sapta kaisa ni 12 tarikh na koi de. 17 tarikh jora nai khe kebo phaiya. Hingkhe bo bubagra ba se ringkhaimani magra singsile ble, chwng vote rwya party se loge ma rwsinai hwnwi, 17 tarikh thangwi Rajbari o bubagra chwng loge rwsinai, mano songchanani bagwi hwnwi kok chabi rwkha. 17 tarikh chwng thangma, 18 tarikh IPFT phaisakho, 19 tarikh se hapkha. TPF thangma nukwi ma pore de. Boni pore khe beng phaisakha, TSP, Tipraha, INPT, joto phainaikha, Animesh, INPT tongma se dol sina nasi bole dol khibi sima phaisa. O, TPF phainaikha, brum brum phainaikha, kaham kho. Ekdom a TPF je, bui khe kwrwi phano chwng loge rosinai, thang kho, thangnai le, pal se nogaro ni, bui se ho, karni, kuthumnai palmani, to khe nasi sima kho, nogaro si. Hai tali naisik nai mane habai khe bago kaham khe khe sole lai hwnmani naidi. Sale sa thang khe raja kajak kis nuk dong to te sia. Tei be khe to biang thang khe biang thang. Sai se, to thalai ma se sai se, to hore philo kai tong si. Eka ba, te waisa ma thang khe kale, abo raja ni mukul mukul hwnmani na, ba thang khe mane ma thanglai khe sinai. Thansa rwlai kha. Thansa rwlai khe do, abo rwlai rwlai siya le. Bubagra bo kok sabai kha. Bahai khe chwng political power seklai nai. Kok sabai kha Patal, nwng phaidi. Thansa phaidi, thansa o phaidi, choba khailainai. Ang sakha thansa o phainai, thansa ni choba no khainai. Bo bwtwi khe khailainai, borok kaham kaham hano hamjaknai, dophano hamjaknai, kwbwi borok, corruption kwrwi borok, loyalty borok, mane soi soi kok kwbwi sanai, corruption mane tama durniti o prosto kwrwi, omtwi hai borok no songwi chwng bwskangni ADC dokhol khailainai na. Ni bubagra ni kok sabai kha ta. Ino 28 ta ason tongo, ino 28 ta ason no ang 10 jon omtwi hai borok kahamai ang songnai, nwng 18 no songdi, wnglaina ha. Ga ko song phaidi, songlai na ha. Poila soto ta songlai gra ha. Ang pajora bumung rao gra ha. A pajora bumung rao khe bo, o Sumanta Kumar bumung tong. Aike pajora bumung rao lai gra ha. Pasta siti. Tei baki sotrota siksa khainai, tei baki sakai sinai. Apro kele, je, bubagra samani sengkone si, final bumung khailai dei. Sabo borok kaham bono songlai na. Songlai na. Pasta sani bumung kaham bo nasi. Tei baki kha khe je, boni hajar kusi kusi nge kok khelai kha de. Khelai kha de, ang le nugwi tongo, TPF le 7 bosor ni andolon khai tong le, ha, ha bui sa de. Bubagra to, o swkang se phainai huma hai Tipra Motha songsamani. Hingke bo to swbabo kwbwi borok, swbabo hani bagwi to phainai, swbabo choba khainai, khe bo to kaham khe sini ang se. Ang saka bubagra ni sale ang kaham sini kubui borok, ani sini muno bo nang naigra di. Abo si hi, nang khorok ba choba ang saka tong sini, bad baki ang se song sinai. Sebana song hinai tongmale, Abasa ma bo jadu, Sikamung mai bo jadu. Gura dala hata je mamani le, Sibung mai bo jadu, Kangkama mai bo jadu. Engkho tang mona song hinai sino. Sebe Sikang mai kok salai je, loyal, mane kwbwi kwthar borok khe se song khnang nai ya. Abo se bele kwbwi kwthar se sini gra ya. Bo bai khuloi ko bo bai bubagra ano ticket bai khe sero na ho. Sasa ko bisi pai sini khe sero na ho. Kaham sini ya, hai sini ya. Tini bele khe, tahole abo kebro bektigoto se jamani ya. Bubagra ni silo toma bo, bubagra support khe bini, pineapple, anaroso. Anaroso ko basa doktor ko hore am tayo. Toto. Bagmai yo se. Tongo. Sindu koina. Sindu koina. Ai pia tini ang papai paika. Ticket mai hito le jade. Bubagra no thangai kulo kulo kobo kobo khe kai tong thang khe ba. Khasa jade bubagra no mukti guri. He na se dihe khai ka. Sasa ba si ticket. Bono sakha le Abasa mai bo jadu, Kangkama mai bo jadu, Thangrai mai bo jadu, je mama se tula tala ha. Jadu homa le kisa ni kok ya, homa khe de. Aka bata Kangkama mai bo, Abasa mai bo, Darpai mai bo, or jadu hang khe ba. Te Kangkama ro, tamo hwsnai, Abasa rok tei oro ni thik khe thanglai tong sinai je. Kaisa seku sinai, khasik sinai, wal sinai, sinai je. System si kwrwi kang khe. Well, borok sanai nai, borok kaha, kubui nor hola nai, komale kok kwrwi kha. Nga objection ma kana ba nung tei khe ta tama ma rok drama ra, ang le kothu doi ya. Tikhlai jadi, koma si, omo tei tikhlai jadi ya. Gula tei nuklai mani homa de sibu. Ha ha khe bo ma sama khe khe. Nuklai ri ya gula. Nge pala kri le khe nang le. Khe nang ma sa le. Borok kaham ni songlai ni hile. Kali tam le sia mama le pala gula wo. Omo hai khe to ha tei sason sini tongmo maya. Ha sini sason sini tongmo nai khe. Ha sini sason sini tongmo ba nai. Hwnai. Andolon khe ni borok sini ma tongmo nai ya le. Tini se bai sini khe no, nini mukha, ha sini sason sini hwnani wai se suka no wai mukha. Bangladesh ku bai khe andolon khe no mukha. Bangladesh yang masa bai andolon khe no mukha. Ika, bos andolon si khe, phang si khe se no si, CM bai no thang khe ba, phen sa dei, siara, so bai, hai, asok bai, kok bai, bisi ni yam le. Kok sa dei. 70 salo bai khe kok sa dei, kri di bai, to power kri mano ma, khe tamo kok sa ya, no se, ha, phi bai khe ba, bo ba sota, si bai yam le. Ang hai bai le, bisi assembly thangwi bo thuja, parliament thangwi bo thuja, tong thangwi machine bra. Nge sini kopal ni bai bo thuja, tong rai nam le. Nge, bukhuk kala ro jabo ni rhunai, bukhuk khulok jabo ni rhunai. Iko sa, pasona bai si sala pata, nge pasona sa, bok mani, ase bara ni tei ma bok dia. Nge pasona si borok gari mote, nge pasona si kami borok kusne, tene joto tangsa ligi lagai si borok kusne, nge kete kau si kaham lai si nge. 2000 salo, mungkin nanti. 2000 salo, yakta sunai, musi marunai. IPFT dabok asai ni ha. Rohor ani ha kekiri kirja lagi. Abisi. Ei, koroi, CM samaya koroi jat soha kom. Riang sima sana nango. Riang, salai sangko. Riang sama le, ai, Riang sini ya, Debbarma si songkha tei kebang, Debbarma si sana no, Debbarma salai phi ko. Debbarma sa khe songkha tei sana no, Debbarma phi ya, se lai phi ko. 5 bosor se pas ta siyok. Bani pha jera re, sana no, thala ya, CPM se dari, dari Muslim hai khe. Pai samung to kaham tangmani, tangmani bai stai hon sorkar. Tamni bagwi, dopha ni bagwi kok sanai kwrwi khe, dopha ni bagwi choba khainani bwkha kwrwi kha khe, noro sorkar o rophano bo muisung hai khlaiwi, phirogwi hakor bising thang khe. Hingkhe tamo bono, a borok no borok, party si slai khe, mukhang slai khe ya. Abo hai borok no se thumwi bula o tlang thang lai kha khe, a bula o walai ya, sale borok. Ha? Hingkhe walai kha khe borok hamari phaisini khe dophani. Ego amo tei ego ang mani gra ni buagra, ale dono amo gosi magra ya. Nang gosi mai khe gosi mai tong di, ang amo tei khe samo tang nai. Oke nang tang di, oke ma phai thang de. Tang sri nang. Dura je mama da dang tang nai sri. Phai pele na. Beke hla. Seat samani mayo. Seat samani yo. Borok kahana song di horo mai ani si ma phai yo. Ang borok royalty, royal blood sayo bari khe botu song ya. Ma phai lai kha. Phai lai pele na joto jora jora kha sa ti pra borok tu. Tang ki ke madam buagra lai khe thaya. Ma se ma khe thalai. Tang bai buagra ni nongkhong kisa bai tang khe tang buagra ni loge lai ya. Ngai sa. Tang ya kha bo, ngai sa ha. Borok busi dia, busi nani bo kok dia. Tiprasa jati upojati misro songhoti. Congress party zindabad, thangke se zindabad, zindabad, thangke se tei busi sinai da. Busi liya. Abo hai khlai joto bongso businai rok khe, jara businai rok. Borok tei waise sati jaka. Patal, bubagra kisa masa chaya pha khai khna. Nung khai khna thansa khe lorai ma khainai, tei waise kwpha phigra sidi. Joto kole le hao ma sakha. Ang khe sakha, amo tei kwthangwi bo tei pala twi kha. Bo si bo sinai tikhlai riya, bula bising hapai kha. Tabo ang bo hakhe ang sa si ma ta sinai. Thangna musugi ang thangya hwn kha. Okra sakha joto hwnwi chwng bo tongwi phai di nai le thangbai dai. Iko bongso ni khorang lara twi ma thangna tin kha bo tei waisa. Do, hwnwi thang salai kha. Salai kha, pasta jaga o nwng pasta siri, pasta jaga o tei bad baki o. Do, ya kalai siwari. 17 ta jaga se niya kha, pasta jaga se basa sinai. 17 ta jaga ya kha, 28 ta jaga se ke niti tongani tongani si. Chwng single basa bai si sorkar gothon khai si, bubagra no CM karon nai. Obo hai si sini plan. Abo se bubagra saka, patal single ta basa di, nwng ani bising tisi basa phai di. Bono si gojak ta, TPF ni bising ti phai yang khang khe. Da ko raja basi gojak khe mwsai, bono bising ti thang se nai thang sa male, abo le si muk si dai, dani bula saka tong khe tang tongani. Abo le nai, chwng tei waisa phai phai, 22 ta seat dai. 22 ta seat dai, jaba hai, kata lai phi thang thang khe. Tamo to, nwng bo basa bo, ang bo basa bo thang khe, tamo to seat bak bai di, seat se bai di, vote bak bai di, vote se bai di. Kebri kebri thang bai yang nai. Gam ni bagwi, 17 ta jaga de oro sana sinai. Hingkhe pasta jaga o nwng je borok kaham saimani puila o je romani bumung, a borok rokno rohorgra sidi. Hingkhe pasta borok se ani borok kaham songwi sini ani saikha. Ang uanai thangkha. Khorok ba borok bai bahai khe council chaloknai. Bubagra saimani no ang khorok sakno mokol tengya hai hwnmani kok ya. Phiya ba bubagra je saimani, choba o sal sapa se okhama se ang nukya, bono bahai khe ang puito sa sini bono choba khaimani hwnwi. Dosa jone, tamo ano soba salai rok nai, sal bwswk dophani soba khaimani nukha sadi. Sadi? Ano soba bwswk khaimani nukha sadi, bumung nai de. Sal bwswk soba khaimani nukha dophani. Ino bahai khe ang bono mokol pinsini sadi. Hingkhe ang tongmani ya. Okay. Pasta no phano, khorok bano phano, bumuk dorok, bumuk dorok, bumuk phater sithung. Pasta bai phano thang sithung. Okay, pasta jaga sithung. Narok sinai, 17 ta rok rosa sinai. Ye bubagra saka, tong 17 ta ro sala hamba, me pasta jaga o nini le buro sasi. Tai saka, ang kok khna romaiya. Kok khna romaiya bwsano. Tani hwnba le, bwsa asoi le bole. Hai haphai le mese nogo salsa salani bisingo. Yes, phwrwngjak kwrwi. Nukhung si kwrwi kho, hai phai haphai le mani kwtal, bisa si kaya kho. Phwrwngjak kwrwi, swrwngjak kwrwi. Kebo kok naliya. Bubagra rok sari pasi kok naliya, hai bubagra rok sari pasi kok naliya. Waisa ticket ba khe, borok yakana swkaiya. TPF le, ticket mano 17 ta nomination waisa se, ai 22 ta waisa se, waisa kiphil da phikho. Bwswk jora twi khelai khelai siri. Borok ticket mano, nomination rok, nomination scrutiny ticket spela ha. Hakhe se one common one leader ni voice se mane, patal bini saka khe ni voice se 17 jona, logo logo borok stop ni kaiya. Ibu ada datang ibu no stop khe niya. Kok na rok maya khe. Tamani ibu mane sindu khe ya sebab se sinya kok. Ki sinya khe bai khe ticket rok ma kha, ma na sisa. Sasa bai voice ni sini no. Aba khai do. Ya sama sama tang do. Bubagra ni uklau wo yagra bo, bangra bo, aro ni bo, sukni mama rao kobang no samung tang tongmai. Ni borok ni kok bai se soi tong si, bubagra kok se soi ya. Bubagra sai no phung mani ya. Hingke tang rosadi hor ko rosadi ya. Tang tari sinai. Aro jaga jono taro ke pal mani ya. Bubagra ni ma ano si mani si no kanya si pada kemana, papa bina ni biar hira ni pasal ko mani hode. Pal mani ya, bubagra no. Karon, koi dani sini na, se songja. O jaga o hira ni mu, omo mangnai hini. Patal bina ni songja ko si mangnai hini. Phiya ba, chwng walai, lai tong sani se bai sing do kina. Kasa ai tong kama ticket doi do jama tong ni se bai tong ya. Ni se rosadi ya. Ni ta bo rosadi, bo rosadi, kai se de sala. Ni rosadi. Bo agra rosadi, bo rosadi ya. Rosadi bo rosadi ya. Tari kha bo ticket doi jama sui do. Ni bo kini ya, no rosadi ya, sa bo, kini bo sa kasi bai bo ko mam le. Sala ya. Ni ta jono ta bo sila. Jono ta kaisa sigo. Ai, raja ni ma kasi na, tuma bo, ni ape, pai ni ape, ano. Bo sindra dei to kasi, bu dei to kasi siya. Raja, kes pai. Raja ni tu raja tama pai kena si siya. Omo hai kai ni tabo, niro niro tabo confusion. Oro siya, sara tu tabo pasta dala tu lorai kena daga confusion mai tabo. Niro kena kena sedang ko. Dem dem ko sosora ko. Raja ni photo raja. Koila de sebe kha bubagra no. Nini photo rogwi chwng bera swnamnai. Sarwk di, aphuru bo sarwk maya. Salsa khorsa lai kha saya. Nang kuno objection tong sarwk di hino kha bubagra no saya. Ego ang wa objection kwrwi kha nai kha kai de. Khaisi di, chini dolo je rohor bai bari borok print out khai nani bo khaisi di, sai kha print out khai khasi de bai kha. Tei ni dino khe saka, ani photo taro khori kha ta. Ang khe print out khai khasi se bai kha. Tamni bagwi hwnmale, kaisa party ni neta tei kaisa party ni neta wngmaya. Nge TPF to bubagra no si CM sa rwnai hwnwi basa bung khan khe. Bubagra ni CM ni dabi di si TPF basa bung khan khe. Bubagra ni photo rok khai de tong kwrwi. Ang ta Modi no support khe, Modi ni photo khe pathai je tong kwrwi. Loge ang Rahul Gandhi no support khe, Rahul Gandhi ni photo khe pathai ma ya. Busi bai na. Abo si bubagra le hung ya na, bo yagra bangra sukini mama rok sasa khe ta. Le, Patal Kanya ni photo, thepa gose bo se ta raja, bo se se dongkha. Ani, ano se basa na si se sa dia. Dati boro o raja photo ko thangbo bradi. Nge sa le. Complain bai lai thaka, raja photo sini party ni photo bai si, TPF campaign khai. Complain no ni bwsa bo Nobin Chandra Reang. Seba hwnmale Dhirendra ni, Dhirendra kha TSP ni neta. Apple, je pineapple, anaros, abo khe TSP ni symbol si. TSP, Tipra ni symbol ya. Tipra vote basa ya kho, Tipra symbol bo nai ya kho. Tipra vote basa ya. Bo ang ani party ni mung tang sala. Tipra vote basa ya. Seba basa, TSP si basa ya. TSP ni symbol si anaros. Aphano bubagra bo, boni party kwtal bai symbol no reserve khainani bagwi bo TSP no support ma khaikha, haisi. Nge TSP ni ticket wngbai kha, ta bai sini kanya bo Tipra ni ticket ya, TSP ni ticket. Aphano bubagra bono support khaikha. Okay. Hingkhe tamo, a TSP ni neta Dhirendra ta khaikha, boni election agent no complain khai rwkha. Ei, sini Tipra ni flag bo si, omo, Patal Kanya jesu bera theke khai tongkha, obo beain, bono dati rosadi, bono kwthang rosara dia. Eka ba ayang election commission bo, tubui ni tura hi rosai ni ha. Bono bo khakali ya. Rosai ni ke teni dino ke andolon khai jani, rasta ruko andolon khai jani ha. Abo ke sungai ni hatang ni rasta ruko andolon khai. TPF bo saka chini bela no kam ni rosa. Borok sakani oni bela ya bo, abo Tipra ni si bela. Nono sabo order rokha Tipra ni bela norok sanani bagwi. Order rokha order copy phunuk di, tei nwng jodi rok sanai hwnkha khe, chini party ni president no sini bo ma sahogra nai bole, nwng bai khe direct ani bela no yapra phai. Jobab rwchana kwrwi kha. Complain rwmai khe TSP si. Yang bela rwkha khe to Tipra Motha ni si. Tipra ni chairman si bubagra. TSP ni chairman ni khe tabo bo president khe Sitaranjan si. Aino kwchai thangkha de. Palmaliya. Chwng omo election commission ni thani si dorbar khaisai khe tongra di tongra di police rok. Chwngno si khriyo khana thangmani borok si khriyo kwchasi. Tamo khriyo kwchajak. Yerpor palmaliya. Joto sini TPF rok complain khaina ha. Chwngno se ain phwrwngna thango, petuwa ba. Bubagrano songsanai, bubagrano tisanai, bubagrano lama phunuknai si TPF. Abo se bubagrani bumung tei se chwngno se bumung phunuknai se. Paisinai de tei, sudu bubagrani mwkhang nai se se. Complain khaina ha. Wa sa bai doro so bai ha bubagra ni nogo. Bubagra palmaliya. Aro aro si phone khai ma sa se, sama, arrest khai ye hujak bai tong le, abo arrest khai beri ni rao. Kale bari se lo amo hai khe PI ni samung tang ba, dala sabu. Bubagra se phone khai ma sa se, aro aro. Kale bari hake ain si ko tholi TSP ni sukma bai ma sa se Tipra ni. O je complain khai le to Tipra ni, bo president biya, chairman biya, member biya, TSP ni election agent. Bo bai khe khai ma complain. Bo complain khai ma le bahai khe asa ni lekha prosason. Sisoni sai peli kha. Neta bo TPF tini amo tara khe tong khe, bubagra ni mukhang si som si le. Pal ma lai ya. Bui khe khe siya, bui khe na aini khe no siya, TPF bai khe aino. Hasil ko sa si pele lai thang ya. Bui khe, so pele si si dong ma khe na, international thani jera, si pele ko se mene mene nang hasil si bai mene kha. Pherang lai gra si, kisa hanu jora jora se ni baro ba, kaso ni lai kha. Neta bo ko salai kha. 24 ghonta ni bisingo no chini bena no kisa phai di, bol bo se di, tai ga se andolon khai phai di, 24 ghonta ya se no kisa somoi di police bai nai. Neta bo bubagra ni simi kha sini, tari bagwi, abo no sa. Je mama no si tula dala ha, tula dala ha. Ika tang ko ni tula wo, si buk si dala ha, si dai si dala ha ke, bo no si sini no si buk si dai do. Si sini no sari bo ni tula ni, bo no sa je ya tong. Sa je sa kha na le. Ina sa thai ko sa si se bo do kha. Abo ni bagwi, abo ni bahari ni, TPF, papa kiri sa je. Bubagra, mama rok kha kha ni, bo no si ma rok nai. Nini mukhang phalwi sanai rok no ta rok hor de. Sini ya kon theke je mama ni jabu. Kau khe jwngjal kotha saka de, thai ko sani sase. Thang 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 mama ni salai mari ya. Abo ni bagwi sini di, ma hwnwi nai to. 70 salo se mama hai khe sini ya, borok se mama rok mama ya, to pala to kithi o. Abo to mokol no khana le se to lai di to lang se to globalization de wan. To global war lo, ta o bo se siya ko, mo ko bo se bu do nai to, raja ni loge phai khe se kaham ka tu, si ko phai ko kaham, ma ko phai ko kaham. Ika mate hati butu abo photo tong hwno, ye wak sa bai wak gyan hai khe sini. Ika abo sa borok butu ya TPF. Aro ka motha butu ang mana TPF asi butu ya. Sat bosor soba kanya asi butu ya. Bukan berarti saya sami kaya bukan dari nama saya kau beri sarai kanya. Ini mah saya kaya saya ini sarai kau sapi dah. Andolon sai kubingnya tu siapa kanya kiri ya. Sebulan dapat di sana di sana. Ati sana dapat tanya sebuah sini di sini kasar ada yang saya sisi dia rok mereka. Itu kamu jadi sini rok kaya na. Kami itu rok. Ya kaya ya kok. Kintu chwng bwswk romwi tongnai. Bwswk bai romjago? Kaisa kok. Bhagwan Srano borok naiya khe mukti romaya khe. Nono mukti rw sini basa sini hwnkhe, "O Prabhu, ang thangya khe hwnkhe bono mukti do romano sanai." Tei romano? Ani bagwi no ma sannai bile, nwng ma sannai bile. Sanma si khe bai khe manai no. Nwng yokma si sanya. Nono par khai rw nai tongkha sumudro. Obo se nwng ani bising khe thangya hwnkhe nwng yakai no sanya ne. Kwbang sal kwrwi. Thangna nai aro phiya khe nang nai. Phiyaba bumanai borok le nwng bujai ya khe bo sak sak si kasa sinai. Nono nono nang sina thang soi kha ang phama thang sini le. O sal phai ni le sal sa. Ta iri si le solo bubagra no sing bu sai khe. Bu sa bai sa thang mani ang thang khe. Ke bu sa mani ang thang sinai. O waisa dosa ni tongkho, yaka yaka se. Bari sibuk sindai rok no, bono se ya twi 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 mane hwnwi tamo bosa naithok khlai twi bulai tongkho. Ke tamo ni no sisi sinai. Bubagra no hwnwi hamjak. Hamjago. Bubagra no hwnwi hamjak. Bubagra no se kwthang korma ni nang nai. Bubagra kwthang kokhe sini phan de wng ya. Hingke sini phan no chwng rokkha khainani bagwi sini daityo ri tong kwrwi. Bo ta suak nung phaiwi, hakor huku siya hai ni huk ta piti. Kintu chwng jole se suak nung phaimani. Obo kwlai kha hwnkhe madai. Bole madai madai ya. Dukhu ma nung ha. Obo kwlai jana ni ba, oi, aro hakor khe thang hwn ma hwn ne. Ma hwn ma hwn sini. Sa thu sa thu buma bupha. Sa hi si chong pha si buma bupha madai tong ro. Omo hai iya tong sa jana. Abo bagwi bwskangni salo 6 tarik April o. Bubagra no je mamani dula tai tongro ha, ang le hakhe taya. Je hani bagwi choba khainai, dophani bagwi kok sanai, bono si saldi tong sai gwnang hwnwi sa. Ika tabo, bubagra no se sibnai rwma je rohornai, hani bagwi dophani bagwi choba khainai, bubagra no sep khainai je rohornai. Salo rohornai. Choba khainai je rohornai khe, bubagra no choba khainai je rohornai khe, tena markha budu le, diamond. Toma kha butu buda nai, diamond. Diamond hoi bo thaina sok bo thaina. Diamond ni kpal, bubagra ni thani wo sung ronai ni bagwi se diamond kubui phai. Jodi diamond kpal ya khe bubagra ni kpal. Ano soboi thang le, sok thang le, sijono simi sima sa le. Sijono simi sima le, bo hai khe kpal boni, sijono simi nungnai, sara simi khe sung yang nai. Abo bubagra no hamjakhe, sara simi khe sung tongnai jakma, diamond ma thang ro di. Samai bagwi, bubagra ni bagwi. Ebo ba lasing se chini dopha se sinai le. Chini guardian se lama pore tongkha khe dopha tei boni bulu phungkha hasi no. Ye chwng bwsa le guardian no lama pore se nai tirigwi chwng ma wana go. Abo bagwi no soye disa go. Thik disa go rohormani bagwi boni logo chwng partner kaham kaham ma rohornai. Sit lubiya, rang lubiya, dopha no phalnaiya, omo hai borok no ma rohornai. Kok samaiya no rohormaiya, choba khaimaiya no rohormaiya. Rajniti wngkha khe choba si. Daitto si. Bekha kaya rajniti no wngkha khe rang ri chanani, bumu kaham khainani. Haya, rajniti khe boni daitto si, daitto palon khaijaknai si. Boni responsibility, duty, rights si. Abo bagwi je borok ni joni dophani duty sinai, je borok ni joni dophani odhikar no sinai, abo no se chwng ma rohornai. Je borok duty siya, odhikar siya, o kisa maya, bono se chwng rohornai. Bono se chwng rohornai. Rohormaya, rohor khe, kepal kokthi khijaknai. Ye tamo kepal hamari, diamond ni hamari bina nai, na kepal de tokha khini khija bai nai. Sari, hamari bagai, jotono khoroksa phano ta kora di. Diamond mari o, sar bobo rodi, buino buro rodi. Ha tei dophani hamari tubu di. Bubagra no bwskango chwng siyam chwngwi kwplai khainai. Ha sini sason sini hwnwi tongo phuru, sengkrak joto thara rakhwlaiwi, sini phaisa ta hamari tubu lai. Ani uaitwi kwbang kok saya. Kwbangma kok samano, kintu chwng aswk bai ang kha tangwi, ang uansogo, nirok aswk bai kaham khe buchigwi man khna tei mannai. Manphi ang khe salai phinai, swbai phinai. Tamo tei jora kwrwi kha, 6 tarik phai tong kha. 6 tarik phai tong kha. Kisa phano kebo o jora kaham no chibuk sindrai lai maya twi khainai, diamond no kwplai khainani bagwi jotono sakthar bai jajadi. Aboni bagwi chibuk sindrai rok tongo lai thang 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 khe bubagra no thangwi swk bainai khe bainai tei bubagra kaham ma tongla. Aboni bagwi joto sakthar diya o chini duty si, rajniti hwnkhe chini daitto si. Rajniti bebasaya, 70 sal borok rok rajniti bebasa khainani bagwi chwng thwina ha. Tamo chini daitto rok palon khainani bagwi chwng basa kha, ma bwrwi ma baro ho sakha tamo, diamond chini no twiwi puila dogan yapri rwnai ADC dokhol khaina. Aboni bagwi ang tei kwbang kok saya, nirok jotono dakti dakti, jotono sinirok ni jora kom, jora kom. O jora kepha rwkhe 5 bosor chwng kwpalo birman nangnai. 5 bosor jori muthung kwlwk khe, tei 500 bosor muthung basa mai yangnai. Bisa muthung kwlwk khe se bisi bwswk jora nang. Waisa pho jora 5 bosor ma guri nai. A 5 bosor no nini kwpal ni banta kepha kha hwnkhe, nini kwpalo to khikhi rok kha hwnkhe, borok hwnmani tei 500 bosor no thinai. Abo jora no taya kha di. Joto ni daitto, rajniti mane daitto. Tamo daitto, hasini sason sini tongmo nani bagwi ta joto ni daitto. Kok ma pirnai, nok nok, takhuk bukhuk joto no. Diamond mari bo but marnai, kebra ya tei thai khoroksa thai. Aboni kok pir, nirok dakti dakti khai. Kani kake tei salka salbris tongsi. Kani joto kok pir di. Ang aswk saibini aswk koigini, ani kok no mwthagra srei, Tipra ha, tei borok dopha kwplai thung, chini choba dakti kwplai thung, bwskangni ADC 6 tarik ni chong marigo, bo marigo putrunai. Bo marigo putrunai. Diamond marigo putrunai. Ang kha thai di, nirok omo hai khe le joto no sarai, joto sinai nai, diamond mari o bo dogai, chini ha sini sason to bulai nai. Chini ha sini sason ni yapri bo poila bubagra no se, ADC siyam chonglai nai, dopha ni hamari to bulai nai. Asa sai ni ani kok no mwthakha, joto no hambai tei choba ni sibai khulum kha, tei kaisa meeting thangnai, aboni bagwi ang tei kwbang jora nangya, chini je tongnai rok borok meeting o hai no kok saknai, joto no kwchang kwchang kaham khe khna di, pai no kisa di. Aswk khe no ani kok no mwthak ra kha, joto no hambai tei khulum kha, sari kaham.